যে দাম বাজিরে বাজি, সবজির এত দাম বাইজ্যে দে। হয়দে কিছু অইলে বেশ সময় লই হয়দে ফুট্টা মরিচ লাগাই দিম দে। এইল্যে হয়দে মাইনষ্যে এই। এরে এরে ধইজ্যে দে বেক্কুন এরে এরে। আজিয়ে ছিজ্জুম দে হরলা। বড় বাড়িত আই গেলি, এইয়া বড় বাড়িত ফ্রেশ ফ্রেশ ফল হাইয়্যুম, ফ্রেশ ফ্রেশ টাটকা টাটকা সবজি হাইয়্যুম। তরতাজা তরতাজা সবজি ছিরি ছিরি হাইয়্যুম, রাঁধি রাঁধি, তারপরে গাছত্তুন ফ্রুট হাইয়্যুম, ফল হাইয়্যুম, আম হাইয়্যুম, আনারস হাইয়্যুম। তো এহন আইদ্দে হরলা ছিরিবাল্লাই। আঁর বড় বাড়িত এডে বেগ্গিন ফোয়া যায়। তো যারা মনে গর হয়দে অল্ফ ফানির মাছ, অল্ফ ফানির মাছ, ইতারার লাই হইদ্দে আর কি ইয়ান। আঁরা অল্ফ ফানির মাছ নঅ, বেশি ফানির মাছ। তোঁয়ারা এক্কানা গরি চঅ। ইন অইলদে বেগ্গিন অলইদ গাছ। ইন বেগ্গিন অলইদ গাছ। ইন লাগাইয়ে দে আর কি। তো ইয়ত্তুন ছিজ্জুম দে হরলা আজি। এই তো হরলা বাগান, হরলা একদম ফ্রেশ ফ্রেশ। চঅ, ফ্রেশ ফ্রেশ হরলা ধইজ্যে দে, হতিয়ান ধরে সবজি। ওই তো। ইন অইলদে বেগ্গিন হরলা গাছ। আঁরাত্তে কিন্তু কিনি কিনি হম ফরেদ্দে, আঁর বড় বাড়িত আইলে ইন্দে হদে কিচ্ছু কিনন নঅ ফরে। তো আঁরাত্তে কিনন নঅ ফরেদ্দে। চঅ, হত সুন্দর সুন্দর। ওমা, ইবে তো নঅ ছিরের। লতা ছিরি যাইবো। এই তো। এই তো হরলা, আজি হরলা ছিজ্জুম দে। যে দাম বাজিরে বাজি, সবজির এত দাম বাইজ্যে দে। কি সবজি হাইতাম? এডে তো সবজি কিনন নঅ ফরের। আঁরাত্তে কিনন ফরের দেরি। আঁর বড় দেশন্নে দি সবজি কিনন ফরের না। চঅ তো হত সুন্দর সুন্দর টাটকা টাটকা সবজি। এই তো ইবে ফাইক্কি। আজি ভিতরত্তুন, এডে এনে হরলা ধরেদে বেশি ভিতরে ভিতরে। ভিতরত্তুন টানি টানি লন ফরিবো দে। এই তো এডে ইবে হরা, ইবে লইতাম নঅ, কেন? ইবে হরা আইজো, আরো ডঁর অইবো। এডে ভিতরে আছে, বহুত আছে, কিন্তু এই তো ইয়ত আছে। ইবে হরা না? হরলার ফুলি নঅ এত সুন্দর সুন্দর, বহুত সুন্দর আছে। এই তো এই ফারিত আছে। এই তো ইবে অইলদে সাজানা ফাতা গাছ। সাজানা ফাতা, সাজানা ফাতা দি মিক্স সবজি কেন গরি রাঁধে, কেলা হচু শাক দি, হরলা ফাতা দি, সাজানা ফাতা দি। তো ইনও রাঁধি দেহাইম আঁই হইল্যে গরি রাঁধে। এডে বহুত সুন্দর সুন্দর ফ্রেশ ফ্রেশ শাক বাড়ে। চঅ তো কি সুন্দর গরি দুলের ইবে। এরে এরে ধইজ্যে দে একদম এরে এরে। ইয়ত এক্কান ফালো গাছ আছে, বউতে কিন্তু ফালো গাছ চিনে, ফালো গাছ দিয়ের কিন্তু মরিচ ছলা হাই, ফালোর মরিচ ছলা আর কি। ইয়ান ফালো গাছ। এই তো হত্তা ফাই, ইয়ান মাইদ্দে হত্তা অইবো। আজিয়াত্তুন তো বেশি অইবো না, 1 কেজি হাছাহাছি অইবো। আজি এইয়ুন ফাই দে আর কি, ফ্রেশ একদম টাটকা খেতর হরলা। ইবা আইজো হরা, এইল্যা হরা হরা কিন্তু বহুত আছে, আইজো নঅ ছিরি দে আর কি। ইন আর হয়েক দিন ফরে বাতি অইবো। আর ইয়ান অইলদে বাতাসা মরিচ গাছ। যারা বাতাসা মরিচ নঅ চিনঅ, ফুট্টা মরিচ হয়দে ইনেরে, হয়দে কিছু অইলে বেশ সময় হয়দে ফুট্টা মরিচ লাগাই দিম দে। এইল্যে হয়দে মাইনষ্যে এইয়ুন। তো ফুট্টা মরিচ এগ্গো ফাইক্কে, ইবা লইয়্যুম। এই তো ফুট্টা মরিচ। অবুক, কি জাল দে জাল, এক্কানা গরি ছিরিয়ের বাজিলে অইবো। ও, এই তো ফুক ফুক। এই তো। আর এগ্গো আছে, ইবাও ছিজ্জি, হত ফ্রেশ, হত সুন্দর। এত যে খুশবো ফুট্টা মরিচ ইয়ুন। এই তো আর এগ্গো আছে। ইয়ত এগ্গো রং ধইজ্যে। ইদু ফাত্তি ইদে। আল্লাহ ইদু হারা ফাল্লা ছুরি। এই তো, এই তো। ইন অইলদে ফাআরি ফুট্টা মরিচ। ফাআরি কই জানি, আঁরা চট্টগ্রাম বেগ্গুনে চিনে নঅ? ফুট্টা মরিচ। আবার বউতে হয়দে বাতাসা মরিচ, বউতে হয়দে নাগা মরিচ। বদলে মরিচ হয় ইনেরে।